আসসালামু আলাইকুম, আমি শাহেদ মুশাররফ, আপনারার কটাই মিয়া। কুটুমবাড়ি ইউটিউব চ্যানেল আপনারা জানইন, এটা বড় চ্যানেল। আজকে 1 বছর পূর্তি অনুষ্ঠান আমরা কররাম, একটা কেক কাটিয়া। যে আমরা শিল্পী যেবা যারা এখানো আছি, আপনারা দেখরা, সবরে চিনইন ব্যক্তিগতভাবে। আসলে আমরা শিল্পী অইলাম আপনারার মানুষ, আর আপনারা অইলা আমরার মানুষ। আমরা শিল্পীরা, রাইটার, ডিরেক্টর যেরা আছি, আমরা নাটকর লগেও কউক্কা আর গানর লগেও কউক্কা জড়িত যেবা যারা, আমরা অইলাম গিয়া পর নির্ভরশীল, যেমন দর্শক নির্ভরশীল। দর্শক যদি না থাকে, আমরার কুনু দাম নাই। অতএব আমরা যেহেতু আপনারার মানুষ, আপনারার ফ্যামিলির মানুষ, আপনারা অইলা আমরার মানুষ, আমরা আপনারার মানুষ, আপনারার ফ্যামিলির মানুষ হিসাবে আমরা সব সময় কিতা করি, কুন জাগাত যাই, কিলা বালা আছি না বাদ আছি, সব সময় আপনারারে শেয়ার করার চেষ্টা করি। আসলে ইটা আপনারা আছইন বিদায় আমরা বাঁচিয়া আছি, আপনারা আছইন বিদায় আমরা নাটক বানাই, বালা নাটকর লগে থাকি। অনেক সময় এই দোষ সব সময় আমি বা আমরা দায়ভার নেই। 10টা নাটক বানাইতে গিয়া দুইটা নাটক বাদ আই অয়, বা আমি বানাই বা আমার লগর একজনে বানায়। আমরা আসলে কেউ চাই না যে বাদ নাটক বানাই, আমরা কেউ চাই না বাদ একটা গান গাই, আমরা কেউ চাই না বাদ একটা গানর সুর করি, আমরা কুনু রাইটারে চাই না বাদ একটা নাটক লেখি, বা কুনু ডিরেক্টরে চাই না বাদ একটা নাটকর ডিরেকশন দিই। এটা আমরার মনর ভুলে বা আমরার বুঝর ভুলে অনেক সময় অই যায়। আপনারা অনেক সময় ক্ষমার দৃষ্টিতে আমরারে দেখইন, ক্ষমা করিয়া যাইন বিদায় আমরা যত বছর ধরিয়া আছি। আমরা প্রাউড ফিল করি যে ঢাকার মেইন স্ট্রিমো যে কাজগুলা অয়, আমরা সেকেন্ড স্ট্রিম হিসাবে আমরা সিলেটর কাজ ধরি, কুমিল্লাতও কাজ কররা, বরিশালো কাজ কররা, চিটাগাঙ্গো কাজ কররা, কিন্তু ঢাকা পরেউ আমরা বর্তমানে সিলেটর একটা অবস্থান আছে। আমরা যাও, আপনারা নাটক দেখইন, আপনারার এমবি খরচ করিয়া, মূল্যবান টেকা খরচ করিয়া নাটক দেখইন, মূল্যবান সময় খরচ করিয়া নাটক দেখইন, আপনারার গেছে চিরকৃতজ্ঞ, চিরঋণী। এই কুটুমবাড়ির সফলতা কামনা করিয়া আজকর লাগি আপনারার গেছে, আপনারা আমরার এই কুটুমবাড়ি ইউটিউব চ্যানেলর লাগি দোয়া করবা, আমরার লাগি দোয়া করবা। আমরা বাঁচিয়া থাকলে সিলেটর বড় বড় আর্টিস্ট অকল আছইন, শুধু যে আমরা কাজ ইনো সীমাবদ্ধ নায়, অনেক আছইন সময়র স্বল্পতার কারণে আইতা পারছইন না, সবরেও আমরা দাওয়াত করছিলাম, আইবা হয়তো পরবর্তীতে কুনু এক সময় দেখা যাইবো কুটুমবাড়ি নাটক আর বা গান আর। অতএব আপনারা, সিলেটর সবর লগে সামঞ্জস্য আছে এই কুটুমবাড়ি ইউটিউব চ্যানেলটা। আপনারা কুটুমবাড়ি ইউটিউব চ্যানেলর লগে থাকবা, সাবস্ক্রাইব করবা চ্যানেলটারে। আর যারা সাবস্ক্রাইব করছইন না, আমরা অনুরোধ করমু, আমরা সবুজ ভাইর পক্ষ থাকি, আমরা সিলেট ভিজুয়াল মিডিয়ার পক্ষ থাকি, আপনারা এই চ্যানেলটারে সাবস্ক্রাইব করি আমরার লগে থাকবা। আমরার কথাবার্তায়, আমরার নাটকে, আমরার গানে, আমরার লেখায়, আমরার ডিরেকশনে যদি কুনু ভুল ত্রুটি অইয়া থাকে, আল্লার ওয়াস্তে মাফ করি দিবা, কারণ আমরা তো আপনারারউ মানুষ। আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম। তিন চাইরজন ধরো। কুটুমবাড়ি ইউটিউব চ্যানেলর আজকে 1 বছর পূর্তি উপলক্ষে আমি আসলে সবরে ধন্যবাদ জানাই যে আজকে আমার এখানো কওয়ার লাগে, কারণ যেহেতু ই চ্যানেলো আমি কাজ কররাম, আপনারা জানইন বর্তমান সময়র জনপ্রিয় অভিনেতা, সুনামধন্য ব্যক্তি শাহেদ মুশাররফ কটাই মিয়া আছইন সামনে, একটু আগে মাতিছইন, তাইনও কাজ কররা এবং সিলেটর আরো বড় বড় আর্টিস্ট অকলে কাজ কররা। কারণ আমরা চাইমু সব সময় বালা কিছু দেওয়ার লাগি, আপনারারে শিক্ষণীয় বিষয়গুলো আমরা তুলিয়া ধরার লাগি। হয়তো আমরা শাহেদ ভাইয়ে এর আগেও কইছইন যে হয়তো আমরা কাজকর্মত অনেক ভুল অইতো পারে, মনর অজান্তে যদি আমরা ভুল করিয়া থাকি, তে আপনারা আমরারে ক্ষমা সুন্দর দৃষ্টিতে দেখবা এবং আমরার ভুলগুলা আপনারা ধরাইয়া দিবা। আমরা দেখরাম ইদানিং কিছু কমেন্টর মাধ্যমে বাজে বাজে কমেন্ট করা অয়, কারণ বাজে বাজে কমেন্ট করলে তো আমরা আসলে শুধরাইতাম পারতাম না। আপনারা যে কুন জাগাত আমরা ভুল করছি, ভুলটা আপনারা ধরাইয়া দিবা, আমরা শুধরাইমু, কারণ আমরা মানুষ, মানুষ বলতে ভুল অয়। আর সব শেষে আমি যে কর্ণধার আজকে এই যে কুটুমবাড়ি ইউটিউব চ্যানেলর সবুজ আহমদ, আমি তান দীর্ঘায়ু কামনা কররাম এবং যাতে চ্যানেলটা আগামীতে আরো, চ্যানেলটার মাধ্যমে আরো বালা বালা নাটক এবং মিউজিক ভিডিওগুলা উপহার দিতাম পারি। সবর গেছে আমি অনুরোধ কররাম যে আপনারা চ্যানেলটা সাবস্ক্রাইব করি রাখবা। পরিশেষে সবর দীর্ঘায়ু সুস্বাস্থ্য কামনা করিয়া আমার বক্তব্য শেষ করলাম। ধন্যবাদ সবাই। আসসালামু আলাইকুম প্রিয় দর্শক, আসলে নতুন করি পরিচয় দেওয়ার কিছু নাই, নতুন করি কিছু কওয়ার নাই। প্রধান অতিথিও কইছইন এবং সভাপতিও কইবা, আমি আর মাঝখানো কিতা কইতাম, তাইন যেতা কইছইন আমিও তা কইমু, সভাপতি যেতা কইবা আমিও তা কইমু। তো কুটুমবাড়ি ইউটিউব চ্যানেলটা আপনারা সাবস্ক্রাইব করবা, আমরার লাগি দোয়া করবা, বন্ধু সবুজর লাগি দোয়া করবা। আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম প্রিয় দর্শক অকল, কুটুমবাড়ি ইউটিউব চ্যানেল, আমরার সবুজ ছোট ভাই তার চ্যানেলটা আপনারা সাবস্ক্রাইবার করবা এবং নাটক দেখবা, বালা বালা নাটক অবশ্যই আগামীতে তাইন দিবা, চেষ্টা করবা। আর আপনারা দর্শকরে উদ্দেশ্য করি একটা কথা কইরাম, আমরা আসলে ভুল ত্রুটি অইলে আপনারা ক্ষমার দৃষ্টিতে দেখবা, চেষ্টা করমু আপনারার লাগি বালা বালা নাটক আমরা দিতাম, আপনারা দেখতা, আর আমরার লাগি দোয়া করবা। আর কুনতা কওয়ার নাই। আর কুটুমবাড়ি ইউটিউব চ্যানেলটা আপনারা সাবস্ক্রাইবার করবা। আসসালামু আলাইকুম। আসলে এই যে কুটুমবাড়ি যে ইউটিউব চ্যানেল, আমার বন্ধু যে সবুজ, আসলে দীর্ঘদিন থেকে খুব কষ্ট করছে এই চ্যানেলটার মাধ্যমে আমি দেখছি। আর যারা নাটক করছেন, আমার আছেন সিলেটের জনপ্রিয় একজন অভিনেতা কটাই মিয়া, আমার আক্কেল আলী, আমার মদরিছ, সবাই আসলে যে সিলেটের মানে যে সাপোর্টগুলা দেয় বা বিভিন্ন চ্যানেলগুলা যেলা মানে উঠের, এটা আসলে আমরার লাগি অনেক মানে বালা লাগে। তো যাই হোক, আমার এই ইউটিউব চ্যানেল যেটা হলো কুটুমবাড়ি, আমার বন্ধুর যে সবুজের যে চ্যানেলটা, দর্শক আপনারা সবসময় নাটকটা দেখবা। আর যদি অবশ্যই ইনো তো সবসময় হয়েছে যে ভুল থাকতে পারে মানুষর, আমরা অনেক ভুল করি, বাট আপনারা আমরা একটু কমেন্ট করবা বা আপনার যদি কোনো মেসেজ থাকে আমরা মেসেজগুলা দিবা, চেষ্টা করবো আমরা বালা কোনো দেওয়ার। আসসালামু আলাইকুম। সালামু আলাইকুম। তো আজকে আপনারা দেখরা যে আমরা মানে একটু সময়র ভিতরে আমরা কেক কাটিমু কুটুমবাড়ি ইউটিউব চ্যানেলর। তো ধন্যবাদ সবরে। আর ইনো যেহেতু আপনারার কটাই মিয়া আছইন আর তাইন যেহেতু অনেক কিছু কইছইন, আপনারা মানে বুঝতা পারছইন। তো আমি শেষমেশ সমান কইমু আর কি যে কুটুমবাড়ি ইউটিউব চ্যানেলটা সাবস্ক্রাইব করি রাখবা। এবং আমরা কিন্তু বর্তমানে আপনারা দেখতা পাররা আমরা যে আগে যে মানে এক ধাঁচর জিনিস আছিল এগুলা কিন্তু আমরা এখন চেঞ্জ করলাম। আর ইটার লাগি সবথেকে বেশি ধন্যবাদ দেওয়া লাগে আমরা বর্তমান সময়র আপনার শিপলু ভাই, আপনারা সবার আক্কেল আলী যেইন। তা আসলে একটা শ্যামকালিয়া নাটক দিয়া কিন্তু আমরার মধ্যে অনেকটা চেঞ্জ আনি দিছইন। এবং সিলেটি নাটক থাকি কিন্তু আমরা এক ধাঁচে আমরা আছলাম আগে, এটা থাকি কিন্তু আমরা বারোই আইছি এবং আমরা নতুন নতুন জিনিস তৈরি করার চেষ্টা করলাম। তো সবরে মানে আমন্ত্রণ জানাইমু যে আপনারা সবে এইরকম মানে এক ধাঁচ থাকি বারোই আই একটু ডিফারেন্ট কিছু করার চিন্তা ভাবনা করমু। সবে মিলিয়া আমরা যাতে বালা কিছু একটা করতাম পারি, ওটাউ আর কি। ধন্যবাদ সবাই। আসসালামু আলাইকুম। আমার কুটুমবাড়ি ইউটিউব চ্যানেলের পক্ষ তনে সবাইরে ধন্যবাদ। আর সবাই আমার দাওয়াতে আইছইন, সবাইরে আন্তরিকভাবে ধন্যবাদ। আর চ্যানেলটা সাবস্ক্রাইব করবা, পাশে থাকবা, পাইবা আমরা সব। ওকে। সর্ব সাপোর্ট করি আর আমরা কেকটা কাটি যাই, বুঝছো নি? আইও, জালাল ভাই, বাসা না আইও। আইও, আমরা এখন দেখা দিলি। দাদা, ওকা। দাদা, দাদা। হ্যালো। আইও, আইও। সময়। আসি, আসি। আও ভাই, বাড়ি আও, আও, আও। আরো আও। সবাই ডাকিও। ছবি তুলি লও। ওকে, রেডি? কুটুমবাড়ি ইউটিউব চ্যানেল। ওকে। থ্যাংক ইউ। সানিও না? আচ্ছা, টিস্যু নাই শুনি। বউ লিটালো, বউ লিটালো। টিস্যু আনো। সর্দার মাঝে অইছে গিয়া, যদি কুনু ফুরুতার বার্থডে অইতো, হয়তো তার মুখো দিতাম, যেহেতু চ্যানেলরে তো আর পাইতাম না। চ্যানেলর নাকে মুখে লাগাইলে মোবাইল নষ্ট অইব, নাইলে ল্যাপটপ নষ্ট অইব। অউ তানরেউ নাকে মুখে লাগাইলে আপনারা দেও। আউকা। ঠিক আছে, ঠিক আছে। চ্যানেলর লগে তাইন জন মিজুন। আমারে তো দেখা ভাই, খালি তো লাগে না। হাতে ভাই, বেশ সুন্দর। দেখো না, তোমার দুটো। ভাই, ফোন না। দাদা ভাই, বস। তুমি যাও না, তুমি লেট শো। যাও, যাও, যাও। এই, এই, দাও, দাও। এখন তুমি দেখতে না, আচ্ছা, আচ্ছা। ঢং করতো তো, আসলে, ও ঢং তো করতো। আরে, ও ঢং করতো, তুই না রাখ। তোর চ্যানেল, সবাই ঢং করছে। খা, খা। খা, খা। লাউলা মারি না মাঠে, লাউলা মারি না। হ্যাঁ, খাও, খাও। না, না, চলো। আমি খাবাইলে উল্টা উল্টা আছে। ওই সব কইলা, ওই যে টুকু দা খাওয়াও গিয়া। আমার যে ওদিন খানা বন্ধ অইল। বাবা, ক্যামেরা লাও কেনে এখন? ওই দি রাখো। আমি এখান ছন্দ কইতাম আছলাম, হিকিয়া আইছি। আচ্ছা, কইলা, কইলা। তুমি এই দিনে পৃথিবীতে এসেছো, শুভেচ্ছা তোমায়। আবার আমি একটা ব্যাকরণ কইতাম, আমি বললাম, পুরা টাকা দিন। আর শেষ অইলে তোরে দিব। আমার খাওয়াইয়া। শামিম। আমরা আছি। লবণ নেই। কে গো লবণ? বক্সি টানো। একটুকু। এ, বক্সি কষ্ট দিও, কষ্ট দিও। নিয়ে দুধরে দিব ডিরেক্টররে। মিষ্টিগুলো দিও। এই ফের, মিষ্টি আনা, এই ফের, দিয়ে টেকা আন। খাওয়াই দে। না, না। একলা একলা খাস কেনে? ইয়ো, টুকু ভাইরে কইছিল বক্সিট নিয়া ধরো, হে ধরে চিকেন দিয়ে। একা একা খেতে চাও? খা। কি বললা? খাবে, ওকে তারা খাওয়াবে। আমি খাইছি না। আমি খাবো, আমি খাবো, আমি বগুরে মুই খাইয়ে দেবো, বা। বন্ধু, তুমি আমারে খাওয়াইলা, আমার জীবন সার্থক হইছে। ও, মুই খাইয়ে দেবো বগুরে রে। একবার, ও, মুই খাইয়ে দেবো। ধরো, ধরো। তারা খাওয়া, তো উড়িলা রে, মিষ্টি ভাত। ভাঙ্গো। ও, কোন আত্মারা? ও জালাল ভাই আছেন নি? বন্ধু, খাওয়াই দাও। এই, ওই। এই, আমার টুকু ভাইরে খাওয়াইয়া তো হবে। আমার জন্য আলাদা খাওয়াইছি না, বন্ধু। হ্যাঁ, বন্ধু, আমি তোমারে খাওয়াই। খেয়ে এখান হট, আরে, খেয়ে এখান হট, তুই তুলো আমার। না, না, আমি কিন্তু, তুমি যত বড় ব্যাপার আমারে মনে করো, আমি অত বড় ব্যাপার না। আমি না। ভাই, সবুজ, বন্ধু, আমার এখন তো খাওয়াইয়া দিলা। এই, জালাল ভাই। হ্যাঁ, ওকে, ওকে, উঠে। এই, এই। কিন্তু কিছু লিও না। আচ্ছা। জালাল ভাই, ওকে। আমার শেষ নাই, খাবার দাও। এই, জালাল ভাইরে দিও, এই, জালাল ভাইরে দিও। ও মিষ্টি কইবে। মিষ্টি লগে। কেক খা। এ, ভাই, দেখতা, এই। জালাল ভাই, লে, ভাই, দেখতা। আমার জালাল ভাই কষ্ট করে রাখলো, খাই না। আর জালাল ভাই। না, না, বারোই না যেন। এই জালাল ভাই। দাদার রুম, এই রাম, দাদার রুম। এই গেছে? এই সুহেল, ধর। গেছে নি? আবার জন্মে। আমার। দেখ, আমার ভাইরে। ও, আমার। ও শিপন ভাই। ও ভাই, ওকে খাওয়ানির বাকি রইছিল। মাহবুব, কি ভাই, খালি খাওয়ার কথা, আমি দূরে যাই, কি আর থাকবি না। তুললা নি জালাল ভাই? জালাল ভাই, জালাল ভাই। খাও, খাও। টিস্যু কুনবায় থাকিবে, টিস্যু প্রোডাকশন কার? পার্সোনাল, পার্সোনাল। পার্সোনাল। ও, সামনে তোমার হবে। বুঝছো তো? শাড়ি দিয়ে। এলাকার সঙ্গে সেই নাম্বারটা। এই, শাহেদ। শাহেদ ভাইরে খাওয়াইছিলাম। না, না। আমরা তো বললাম শুরু করলো। মন্ত্রী। ও স্যার, এই যে ফিতা বানবে না মাথাত। দেখুন, দেখুন। মাথাত বানবে না। এ বন্ধু, জালালর লগে একটা ছবি তুলতাম, হ্যাঁ বন্ধু। ভাই, কই, ভাইরে খাওয়াই। ওই জালাল ভাই লোক, তুলিস না, জালাল ভাই ভিডিও করে। ভাই, ভাই, জালাল ভাই, ভাই। ও মামু, তুমি কই ভাই, আমাকে একটা হাওয়া দেই। মাদালি ভাই, পাশে। দয়া করে একটা মিনিট আমার সময় দাও। ওই তাইনর পুঞ্জি, ওটা। গুণ তাই নিবা। নিমটা করতে চড়াই দিস। দাদা ছিল, দাদা ছিল। ফাটিলা। দাদা ভুলে গেছে। ভালো লাগে নি, লাগা চাইলে। জালাল ভাই, যাও, যাও, যাও। এই, এই, সবুজ, এই, সবুজ। জালাল ভাই খাওয়াই দে, এই। এই, দেখি, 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 হ্যালো, হ্যালো। এই, জালাল ভাই, এই, জালাল ভাই, জালাল ভাই। দেখি, সামনে যাও, দেখি। নিচে নামাবে, নিচে নামাবে। এক মিনিট, এক মিনিট, কেক সবে বুঝে লও। মালিক, ও দেখো, ও দেখো, তুফানো। তুফানো, তুফানো। একসাথে বুঝে লও। তুফানো, খানি পুরা তুফানো। ও দেখো, মালি, ও তিনবার খাইছে, ওখান লইয়া চারবার খাইছে, আমি জানতাম না। যাই হোক। ভাই, তুমি খালি খাওয়া মানুষ, মানুষ খাওয়া তো রাখে। খাওয়া ছাড়া মানুষ আছে। ইয়াল্লা। ও দেখতে পাচ্ছ। না, না। ওই, সে, আমার একটু কোনটা কইলাম না। পরে মাস্টার, পরে মাস্টার, পরে মাস্টার কই মনে। আইও ভাই, আইও, আইও। ও ভাই, মেহমান না তো। হ্যালো, হ্যালো, হ্যালো। নিচে পালা গেলা, নিচে পালা গেলা। ও তো আক্কলে দি কাম করে, বুঝছো নি? ও তো আক্কলে দি কাম করে, বুঝছো নি? আমি খাইছি না কিন্তু, চুপ। না বন্ধু, তুমি খাইছো না, ঠিক আছে? আমি জমাই দিছো, জিবি আসো বুঝে। না, কষ্ট লাগবে ভাই। এই শিপলু কই? তোর লাগি আনছি, কইবে? এ খাইছে না, না, আমি তো ওকে, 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 আর লাগলাই না। দেখে দেখে খাও। খাওয়াইলাও, খাওয়াইলাও। বাবাজি, কি হইছে? ওই যে শাহেদ মোশাররফ। এই, এই, কেক লইলে। এ, পুরা কেক দেবে, এই। লইলা, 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 লইলা। কাটিয়া দে। ও তো খাও। মুখো, মুখো, মুখো। খালা কেক দিবি না, যেটা ওটা হইলো দিয়ে খালাই খালাই। ওরে তো ওই যে তো। বাবুলুল্লাহ কেক এক টুকরা। রাখতে তো। পাইয়া গেছে। দুশমন, আমার সাবুল লাগে। ঠিক আছে, সব গেছে। তো পাইয়া গেছে। তুলছি তো। তুমি কাটো কি দাও? মুসা ছাড়া আর কোনো কিচ্ছু নাই। ঠিক আছে, পয়েন্ট ইয়াতে মানে বলতেছে, আমি 10টার দিকে তো বাসায় যাই। ট্র্যাক রেকর্ড। আপনি বলে, এটা হচ্ছে, আপনার বুকে লাগনি আর দরবার আছে। আচ্ছা, ভাই, আপনি বলে তো করবা, তো করবা। কাইজে করে বুঝলাম। কালকে দেখি না, 30 তারিখ পর্যন্ত। 30 তারিখ পর্যন্ত। ওইটা, মোবাইল। আমার কাছে জিজ্ঞাসা এটা। করছিলাম, হালা দিলাম, ভাই না? কোন দিন বলতাম ভাই? আমি 30 তারিখ বাদ যাইয়া, তোমার একদিন কল দিয়ে লইয়া বইয়া, কিছু কানেকশন আছে করিয়া, একটা শিডিউল করিলিম, করিয়া ওটা করিলিম। এবার জমিদার ভাই লাগবে, এটা শোনা মনে ভালো। কি স্যার? আচ্ছা, স্যার, আমি তোমার কল্পনা অনুযায়ী গেলে আমি যদি যাই, তাহলে আমি যাবো। আর কবার থেকে আইলাম। ওকে। 10 মিনিট হইছে। টাইমে আছে। আর বাড়াইতাম নি? আমার তো লাভ। আমি তোমার ইয়ে বলে, তোমারও একটা আইডিয়া। আমি রাস্তায় না, না। 1টা মিনিট। ওবা ঠান্ডা দিছো না রে? 1টা মিনিট, ওই নুন দিলাম। ভাই, গ্লাস বলো, ঠান্ডা। দাদা, গ্লাস দাও আমার কাছে। মাম, মাম, তুমি 4 নম্বর দাও। রাখো বা, হাই, এ। আমারে মাম দাও। আমারে মাম দাও। আসলে তার মতো ওবা ঠান্ডা চলে। পিকচার এটা ঠান্ডা চলে। মানে ওই যে মানুষের অত নিয়ে গেলাস দিলাম। কোনো দিতা আমি দিতাম আর।